ቤት ንሕሬ መፋህመት ወዕሬ። ረቢ ለሀበዩ ማና ተቅሰበዩ። ማውዝ ዲብ እዴነ ይሀው ተሃደሉኒ ሰምሰረት ሐይሰኒ። ባዕላ ቀልባሪ ለበረ አታሊ። ስያሐት ሐዋላት ከሽከሽ ሊበል ማለት። እብ ዐቀል ንታሌ፣ ዕሽት ወሕዋሌ። ህዳይ ወስመያት፣ ዔማት ለውቀት ወሐያት። ነሀዊ ወባካቱ፣ መሓበር ወአትጋማቱ። አጽሙን ወጀኒቱ፣ ረቢ ለርኤኔቱ። ሻማት ልብ ረሕመቱ፣ ስራይ እግል አመቱ። ህጅብ ወአጣሚቶ፣ ትጉም ወሐቃቂቶ። አብ ዕያል፣ በሺር ሕዌ ምነ ምጸቱ ሳምን ታርፈቱ ህሌት። ወሳምን ህዬ እግል መዳላይ መረ ሑቱ። አስቡዕ ካፊ ቱ። አብሽር፣ በስ ቀደረነ ግል ንትከበቱ ቱ። ወአነ ዐረቢየት ናይ መልሄ ነስኦ ምነ መጣር እግል አምጽኡ ቱ። አነ በስ መዳሊት ኩሉ ታምም ማለክ ታምም። አነ እሊ መዳሊት እሊ ብልሂሌከ ወሪሻይ። መዳሊት ብዕድ ሀለ ምን ሎኬ? ብዙሕ። አወል እለ ቤትና ግል ንነዝመ ህሌት እግልነ፣ ኖረት እንዘበጣ፣ ወመላየ ጀዲድ ንዛቤ፣ ወእምበልሃመ እሊ ለዲበ ቤትነ ለህለ ሽፈፍ እግል በሺር ሕዌ ለገብእ ሰበት ኢገብአ፣ ሸፈት ጀዲደት ግል ንዛቤ ቱ፣ ወምስሉ መርተበት ሜዲካል ግል ንዛቤ ቱ። እሊ ምና ሐጃት ለልትሐዜ ሑድ ምኑ። ለመቅደረት ምን ተዐለ ሰኒ ዐለ። ላኪን እሊ ኩሉ ልሳም ህሌከ እግልኒ ዴ እምካንየት የሌት መቅደረት ለህሌት ንሰሚዕን ለገ እለ ቤትን አንዳፍና ወምነ ሽፈፍ ለሀለ ግነ ሸፈት ሐተ እንደ ሐጻብነ ነዳሊነ እንጸንሑ። አነ እግል ዐጀት አሕተርም መስለኒ ዐለ። ላኪን እሕትራምከ እለ ሐቆ ገብአ። እት ረአሼመ ለህለ እግልከ እሕትራም አክል አይ ድሁር ከምቱ እወለት ገብአ ኢተርኤኒ ትሌ። ላ ማ ተክላጢኒ። እለ እሕትራም ወዐደም እሕትራም ኢኮኒኒ። እለ መስአለት ናይ ማል ተግተ አምሪ። ሐቆ ለአድመ ምን አይ አርሃን ነምጽኡ። እለ ምን ገብእ፣ አነ እሊ ሕውዬ እትለ ቤት እለ ኩል ርእሱ ኢትከበቱን። ከትከ ቤት ሐዝሌኪ? ከንዶ። እሊ በሺር እሊ ነምርቃ ምን ገብእ ምሽክለት የልቡን። ለሰረርተ ጋሻይ ከም ሐዳሩ ብለክሌኩ። እለ ቤት እለ በገግት ተአምር ኢኮን ጋሻይ ካርጅ፣ ጋሻይ ዐድመ ግል ትትከበት ዲብ አይትቀድር። ላቱ። እለ ሰልመ ምን ዶል እት ዋቅዕ እግል ትንበር ወርሐ እግል ትምሰል ቱ። በሺር ምሖም ናይ ለሐይስ ሐረካት ወቃ እፈቴ። ሕነ ኖሱ ሰደይት ርያም ምኑ፣ ሕነ ሰደይቲ ነአምር። ውለ ሕቱ ለማ እጅኒቴታይመ ለይሰዳ። እነ ተብዚር ስብሓን አላህ። ስምዐኒ መን? ላያም ልሚ ትትረኤ ህሌከ፣ መራክብ ህሌከ ሼከ ሱግ። ያረይ፣ ሸከ ሱግ ራክብ ሀለ ለያመሊ። ብድሆ፣ ብድሆ ከሬናካ ወብድሆ ከሬናካ ምን ስናት ሐሬናካ ልብላ ማት ብድሆ ራክብ ሀለ ሸከ ሱግ። ዋው፣ ዋው፣ ዋው። በስ ርኤከ እንደ ታባዕከ እስቲት ራክብ ህሌከ በለት። ያ፣ ዋው ከ ዋው ነቀጥ። እነ ሲረትነ እንሰ ዘትለ ምን አምጸአ ዐሌከ ለ። ሄይ። ከነ ዕፍሪት ሰሜኮከ ወለሲትክ ልደንግጽ ምነ። ለሐለየት እለ ዲብ አትማሳይ እማት እግል መርዓት ወመርዓዊ ሰበ ለሐለያ በቤለከተ። አነ ብድሆየ ላተ ሐለዊት ያ ሐቢቢ። አንስ ሽኑ ያ መዓልም? አንስ ግሩሽ ሽኑ ያ? ራክብ እሊ ከበለት። አይዋ፣ መጆብ ግሩሽ ለእረክብ ምኑ ሽቁል ራክብ እሊኩ። መለይ ኦሮ ወደ ዐድነ መለይነ ናይ ዘማን። እሊ ካርጅ እቱ ነብር እለ ሳምን ለትመጽእ ለህሌት ምን ካርጅ እንሰር እግል ለምጻቱ። ከለ ዐዱ ኬን እት በር ሰበት ነብሮ፣ እንሰር ቤት እንደ አጀረ እግሎም፣ ከምን በር እንሰር እግል ለአምጽኦም ወምስሎም እግል ልትረያሕ፣ በስ ሐዛለ ከእለ ቤት እለ አዳለ ኢቤሊኒ። እሊ ያምሊ እለ ቤት እለ እፈትሽ ዐልኮ ወብድሆይ እላታ። አዮ። ከንሻነ ረከብከ እግሎም። አላሁ አክበር። እተ ዶለ ረከብከ እግሎም። ቤት አርድ መፍሩሸት እት አርድ ብላከት ሐት ቤት ግርብ እብ 12 እልፍ ረኪስ ኖስ ረከብከ እግሎም። ወለ ቃሊ ከምቱ መለይ ከም በጽሕ? ቃሊ? ቃሊ እጽፍ፣ እጽፍ። ያ ዞል፣ ከለ መለሀይከ በዳመት እሊ ተከልፋት እሊ፣ አፎ እተ ዐዱ ያነ ምስለ ዋልዴኑ ለህሌት እሎም ቤት እንደ አሰናነ እንጆይ ይወዴ። መለይ ለህጻን መለሀይነ ወወድ ዐድናት ዋነ ለዝሩፉ አምረ። ኖሱ ኢትዋፈቃን መስኪን ምን ኬን ጌሰ፣ ግላመ ዐዱ አብያት ኩሉ ይአስነ እግሎም ወይወዳ እግሎም። ለአሸሽ ለበዲር ነብሮት ተዐሎ አብያቶም ለገዲም ዲብ ህለው። ወህቱ እንሰር እንደ አምጻዮም፣ ያኒ ቤት መፍሩሸት እንደ አጀረ እግሎም ክልኦት ወርሕ እግል ልማትዖም ወምስሎም እግል ልትረያሕ ለሐዛለ። በስ። አይወ። መትዓት እግል ክልኦት ወርሕ ዲብ አብያት መፍሩሽ ወሐርቴን እተ ዐሸሽከ አቅበሎት። ህለ በስ እንደ ተሐጻብከ ዲብ ጨበል አንገርግሮት እንደ ጋል ሰምዐናለ። ጨበል ከፈያ ሚ ኢደ ትብል ህሌከ ለነፈር እሊ? ዋልዴነ ያከ እግል ክልኦት ወርሕ ምን ማትዖም፣ ያኒ፣ እኩይ ወደ ለነፈር እሊ? ላ፣ ላ። ዋልዴን እለ ክምሰል ተአስትህሎም ቃዊ እሊ ኢኮን፣ ዋልዴን ምነ ወለዐል ለአስትህሎም። ላኪን እበ ቅድረቱ ዲበ ዐዱ በዳመት ናይ ዶሉ ፍታሕ ሰልፍ ቤተት ግል ኢደግሎም ወአድያኖም ግል ልፍደግሎም፣ ሓግዞም ግል አርትዕግሎም፣ ከሐቆሆም ለአዛውሮም ወሔሳብ ለከሌኩ። እሊ ነፈር መምክን መቅደረት ቤት ለወደበ አለቡኒ። ላኪን እግል ክልኦት ወርሕ እንሰር እንደ አምጸዮም ምስሎም እግል ልዛወር ወእግል ልትፋገዕ ለሐዛለ። እግል መሰል እዜ፣ ዲብ ሸርዕ 12 አልፍ ቤልካኒ ሼከሱ። ጊሰቶም ወእቅባለቶም ወሰፍርያቶም ወሐቤታትከ ክሉ እንደ ሓበርነ ዲበ። እለ ግሩሽ እለ ምን ትውሐድ 25 አልፍ እተ ዐዱ እብ እበን መረባዕት ተማም እተ አሽቂት ቀድር። ከበዳመት ናይ ዶሉ ብድሆ ናይ ዲመ ብድሆ እግል ኢደግሎም ቀድር በህለቼቱ። እመን ለውዳቀትከ ሃሽም፣ ያኸ ዐለይከ ለለ፣ መለያነ ስለከ፣ በስ እትለ ሐያት፣ ኦሮተከ እመ አቅደረቱ ወእም ምራዱ ወእም መዛጁ ነብር። እሊ ነፈር እለ አዜ እሊ መዛጅ እሊ ናዩቱ ወወድዩ ሀለው። አና ሼክ ሱግ ህዬ ምራድ ናዬ ሸቁልቱ ወሻቀ ህሌኮ። አዜ ወሰደገን። ከክም አለ ሂካ መምክን አና ምን ገምዩ እንደ ቤት። ገሜኮ አና፣ በዲር ገሜኮ። ምን ትትብል ገሜኮ? እለ ለሐስብ ሀለ እግለ እግል ኢለጠለቅ። ዐዱ ቤት መፍሩሸት እንደ አጀረ እግሎም እንሰር እያም እግል ልጽንሐ ምስሎም። ወላመ መልህያሙ ኬን ለህለው፣ ክምሰል ሐዘው ምን ገብእ ዲብ ሼከ ሱግ እግል ለአተስሎ። ወለ ሸህሬን ክምሰል አትመመው፣ መንኪነት እንደ አጀረ እግሎም ዐዶም በልሶም። ወህቱ መንኪነት እንደ አጀረ መጣሩ ገይስ ወሼከ ሱግ ሳርሖ። እለ በገሜኮ። በስ። ወላሂ ሼከ ሱግ፣ መልህየ ኢልዴከ እንተ ቀሐመመ እንተ። እምበል እለ ንብዕት ክም ኢትገምእ እሙር እንተ በስ። እንተ በስ መለ እሊ ማውዱዕ እሊ ናይከ ኢኮን ወመጃል ናይከ ኢኮን፣ እንተ ለእሊ እሊ ማይ ጋስካ ስተግል ከእሊ ግዲ እዘም ምኑ። ያዞ። አይወ፣ እሊ ናዩ። እሊ ከለ ናዩ። ሼክ እሱ። አይ። ሐልቶ። እንቱ ግድም ምኘ ወለዐል ላበት ወዓቅለት ወበዐል ተጅርበት እንቲ ኢኮን፣ ዮም አነ ሰኣል እግል እሰአለክ ማጸት ህሌኮ። ሓይሰት ኖሳሕ ልብዬ ወቀድሩ ገእኮ ምን ገብእ ህዬ እበልስ እግልክ እሰአል እንቲ። ሐልቶ ለሰአልዬ፣ ብእስካ ለአሕተርመከ ሚ ለአሕተርመከ እብ ኮፎ ተአምሩ። ብእስካ እብ በዕሉ ወደ እግልካ ወሕሽመቱ ወዲብ ደለገአት ሓጀት ዶል ገሜከ እብል ተአምሩ። ሐልቶ፣ ብእስካ ፈቴከ ወለአሕተርመከ ገብአ ምን ገብእ ዐድካማ ለአሕተርም ልትብል ህጌ ህዬ ኮፎ ተ። አማንተ፣ ዐድካመ ዐዱ ቱ ኢኮን ሕልቢ። ክእለ ምን ገብእ ሐልቶ፣ እሊ ሪሻይ ከምሰል ኢለአሕተርመኒ አምረት ህሌኮ። እብ ከፎ ቴልክያ። ሐልቶ፣ እሊ በሺር ሕውዬ እትሊ ለመጽእ ለሀለ ሳምን ምን ካርጅ እግል ልምጸእ ቱ። ወምስልኩም ክልኤ ሸሀር እግል እትገሴ ቱ ቤሌና። ወአነ እግል ሪሻይ እግል ከብቴሁ ለገብእ ገሌ ገሌ ሓጃት ንዛበ ምን እቤሉ፣ ኩሉ ረእሱ ኢትገብእ እብል ለሀለ እግል ናቱ ልትከበቱ እንዴ ቤለ አበግሌ። እሊ ህዬኒ እግልዬ ልግበእ ወእግል ለሐውዬ ዐውል ኢሂበቱ በስ። እሊ ዲ ገዳምኪ ምን አመረ መትበታሪ ዲማ ገብእ። እንትም እወ ምን ንዛበት ኤልክዩ? ሐልቶ፣ አነ በስ ሓጃት ሑት ትልእሉ እቤሉ። እለ ቤትነ ንነውረ ወገሌ ዐፍሽ ንወስክ እቤሉ። ከምሰል ምላያት መስል ወሸፈት ወመርተበት ጥብየት እሉ ንዛበ እቤሉ። እለ ምን እብሉ ሞዴከ እኩይ ወዴከ ሐልቶ። እግል ረቢ ልፈርጀኒ ገዳምኪ፣ እሊ ላተ አክበትኪ ዲቡ። ምን አያ እግል ሎምጹ ገዳምኪ? ሐልቶ፣ ረቢ ኤማና ኢትርከብ ቤለዩ ዲኢኮን፣ በሺር ሕውዬ፣ እግልክነ ለትነፈዕ ፍክረት ወእግልክነ ለትፈርጅ እግል አህቤኒ። ለናያ መዳላይ ተካሊፍ መገደም እግል ልልኦክ ዲብኩም ቱ። ላ፣ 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 ሐልቶ። ከሚቱ? ጌስት ሃውስ እግልነ ወእግልኩም ለትገብእ እግል ክልኤ ሸሀር እግል አጅልዎ ቤሌነ። ሚ ቱ ጌስ ወሃውስ ልቡል ህዬ? እለ ሐልቶ ወደ ሐሊብ ስተየ ለአፎታይ እሊ። ጌስት ሃውስ በህለት ቤት መፍሩሸት እግል ጋሻይ ለትገብእ በህለት ተ። ክላዲ ገዳምኪ ተክሊፈተ በጽሐት። በዳለ አፎ ምስልኩም ኢለአተካላ ዲበ አጃር ለሀይቡ እግልኩም ኢሰደው። አላ ሐልቶ። እሊ በሺር ሕዌ ርኢክ ራሐት ፈቴ። ወአነ ህዬኒ እተ ከምሰሉ ብዳመት አኬ መሳክብ ተካሊፍ ለሐይስ ቤለ። እግል ክልኤ ሸሀር ጀው እንቀይር ወንትመሼ ወእንበልዕ። ወለትክ ሰልመ ወለት 18 ሰነት ደጋኦት ክታቅብለኪቱ። ኖስ እሊ ጎሮቤ ልእበ ጩቡሉ ይልሀለ። አከይ መሳክብ ወአከይ በላልዓት ዲኢኮን። እሊስ በስ ሕብርዬ ኢኮን ሐልቶ። ሀለ ሰልመ ወለቼ። ርታዕ ክልአ ወሬሕ ለቀይሮ እሉ ብገደም። ሰልመ ዲያስፖራ እግል ክልኤ ሸሀር እግል ኪመ ሐልቶ እግል ዕዘመኪቱ። አዜ ግድም ደሐን አጽብሕ እግሌ። ሪሻይመ ፍሩጅ ከም ሀላ እሱ እልቱ ይሌኮ እግል በሽሩ እግል እጊስ ደሐን አጽብሕ ግስኮ ግስኮ። ደሐን ወዐልየ ደሐን። አለ ሰልመ ወለቼ ዲመ ኢተዐቢ። ረቢ ልሕፈዘክ በስ። አሰላሙ ዐለይኩም ወድ ፍጉራይ። ያኽ አዳም እት ቀደረ። ምን አብያቱ አብያት ፍሩሽ አጀራ። በደል ሰንከቶት ወአብሸሎት ቴክ አወይ ጠብለላ። ወቅት ምትዓት ሐጭረ ወለ ጋሻ ኢሳፈራ። አዳም አብያቱ ትበራ። እዳሩ እግል ለቅብል ሐሰብ ወሻር ሐዛ። ላኢላሀ ኢለላህ። ኢጠቢዐትከ ለቡከ አራክ ለምዕል ምንግስከ ምስሉ ለሐልየቱ ወለ ጠቢዐቱ በስ ለአድረሰከ መጅሙዕ ቴካት ነብህግያ ያኺ። ሚ ቱ፣ ሚ ጀረ፣ እዘ እንተ እብ ሻንጣትከ ወማይከ እስከ አካን ጥብጦ በሌኮ ምን አህንተ እስኪ። አነ ምን ማሕበር ደኪለት አነ። እስረት ሐቴ ቤተ ትጋረፈት ወነቢረት ረሰዐት። ወአስክ ቤቶም ለአቀብሎ እንደ ክሎም ዐልነ። ቤት ብዕደት ብዲቦም ግል በዱለ ሐዘው ወለም ያኒ ከፎ ተረ። ያ ክሎም በስ ቤትነ ኢነቀብል ቤሎ። አበው አበው ኢነቀብልኒ ቤትነ ኢንገይስኒ ቤሎ። እለ ከፎ ትገብእ። ያ ከበስ ገባት ብለከ ሌኮ። መለይ ካሉ። አነ በስ መውዱዕከ ወላ ልትፈህም እየ ይሀላን። እግያከ እብ ተፍሲር አስእለኒ ተዐለይከ ለኩሉ ተሐባበርካሁ ዲቤ። መለይ ሐተ ወለት አቡናተ። ኦሮ ወድ ሓልታት ወንበረ መጸ። ግሩ። ወእተ ቤተዮም እንደ መጸዮም፣ ምነ ዐዶም ነሰዮም ወዲብ ከረን ናይ ሰልአት ሸሀር ቤት መፍሩሸት አጀረ እግሎም። ተማም። እግላ ወምስል ክልኦት ጅናሃ ወብእሰ ህቱመ ምስሎም። ወሐረ ህቱ ከም ሳፈረ ዐዱ ከም ጌሰ፣ ለብእሰ ንጊስ ቤትነ ነቅብል ከም ቤለያ፣ ህተ ወለ አጀኒተ ክት ቤለው ከቡት እንደ ክሎም ዐለ። ዐለ ከላ ያክ መውዱዕ ፋሽል እት ትላክ። ለመውዱዕ ሽቁል ምን አወሉ አሳሱ ሽቁል ርኩብ ዲብ እንቱ ብሕኔት መጽኡነ ናስ ክም አቅባላ ትብለና ዐለ ከላ ያክ። እዘ ወላ ነገ ለጀማዐት እዘ ተዐወትኩም እቦም አቅበለው ወለ ቤት ንሕዘ እግሎም ከምስሉ ንትፋህም እብ ተለፎን ቤት ነእጅር እግሎም እንሰርትለ። ላለ፣ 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 አልሐምዱሊላህ፣ አልሐምዱሊላህ፣ ሐቆ ከም ደኪለት በስ ተዐወትነ ዲቦም። ወሐረ ለከለጥ ናዩ ኢኮን ዛቱ። ናይለ ወደ ሓልታቱ። ወላ ናዩ ስለ ከለጥ። ያኸ ዐለይከ ለወደ ሓልተ ቀለጥ ከፎ ተአትሐሙሎ ተሌኩም ዐለይከ ለ። ውላድ ሕቱ ወበስ ሕቱ እግል ልማቴዕ ወእግል ለአዛውር ወሽዋየ ፍሬሽ እግል ልውደዮም ምን ለሐዜ ቀለጥ ትብሎ? ኢላሂ ለላ። ያኸ እተ አካነቶም እንደ መጸ ኢልርእዮም፣ ምነ ዳሮም እንደ ረፍዐዮም ወጌሰቦም፣ ወሐረ እግል ነብራ ወእግል መሳሪፍ ወእግል እጃር ቤት ለትከለፈያ ተካሊፍ፣ እተ እዴሆም ምን ለሀይቦም እግል ዲመ አሳስ ወጋቱ ብሎም ዛቱ። ያኸ ዐለይከ ለለ ህግጊት ሃሽም ወቡሁ ክሉ ክሉ ኢትትገሙ ልብየ ጸልዐቡ። እንተ በስ ነፈር ምን ጅወት ዐድ ልግበው ምን በራ ቤት መፍሩሸት ወኢ መፍሩሸት ሐዘ ምን ገብእ ሽቁል ቱ ልበሽረነ ወኦስለነ ዐለይከ ለሊቱ ልንሐዘ ለሌነ። ያኽ ሼክ ሱግ ምትገብእ ሌከ? አንተ ዲመ ድድ አማን ገብእ ያኽ ምትገብእ ሌከ? መለይ ለአማን እለ ገት ምን ገብእ በስ ዲብ ሐሰት ነቢር ለሐይስ እበ ለርእየ እሊ ኮነ። አዜ ሄነ አነ ወእንተ ዮመቴ ኩሉ ኩሉ እግል ንትፈሀም ኢንቃድር፣ ለአኑ እንተ በዳልከ ቀየርከ ከሌከ። ያኸ እንተ ዲመ ድድ አማን ገብእ ወአሰር መክሰብ ትስዐ ወአነ ዲመ አማን ሐዜ። አነ ወእንተ በስ እግል ንትፈሀም ኢንቃድር። ጌስኮ መንቀዕ። ሰላም። ያ ውላዳ ሙጀር እግል ሀለ ኩሉ ሆት ፈሎሽ ቤለ። ላ ኢላሀ ኢለላህ። ሪሻይ፣ ምርወትከ ግድም ትርኤት፣ ለአምር ግንዳይ ገብአ ወእንተ ሰኬከ። ምርወትከ ወደበት ሃገሌከ፣ ምን ምርወተ? በሺር ሕውዬ ለምርወትከ ገብእ ደላ። እግል ክልኢትነ ለትገብእ ጌስት ሀውስ አጅሮ ከጽንሑኒ ቤለ። አሰናይከ እንተ እብለ ምትዐበት ዓረፍከ ወእብሊመ ምን ከሳር። ሳልማ፣ እንቱ ወሕውኪ ክልኩመ ደሓን ሳረትኩም ለመስለኒ። እለ ቤትነ ምግብ ወዲዮ ከቤት ጋሸር አጅርግነ። ምርወቱ ወጸጎቱ እግል ለርኤና ወእግል ንትመታዕ። እለ ቤት ለዲማ ኢትትቀየር፣ ሽወየ እግል እንደ ቀየርነ ትንፋስ እግል ንርከብ። ጠይብ እግል ርሑ ለእጅር፣ ሕነ የት ለቤትነ ልምጸእነ። አዜ ህዬ ለማልከ ምን ተርፈ እግልከ፣ እበ ማሉመ ምስልከ ኢነመሕብር ትብሉ ሌከ ማለት ቱ? ሳልማ፣ አነ ለመትመላጡ ወለከሳረቱ ለአበሌኩ። ሐር ህዬ ለማል በደል እትሊታት ወበከይ ገበይ በዴ፣ አፈ ሐዊስ አዶብ። አሃ፣ አዜ ፈሀምኮከ። በዲር ምና ክባተቱ ተሐረጋርግ ዐልከ። አዜ ህዬ እትለ ቤተት እለ እንደ ገሴካሁ፣ ማሉ እግል ተሐፋቲ ተሐዘሌከ ምሽ? ከፌኪ ከላስ፣ አነ ማልየ ካልፌት ግተ አምሪ። እሊ ወዲር ላኪን ተብዚር ቱ። አፎ እለ ሕትኩም እመ የታይም እለ ይሰዴ። እደ ምን ምን ሳክት ይታገይናን። ሪሻይ! ሁስ በል ብለክለኩ። ሐቲ ለጀማዐት። ها نجاة، هاي ما. عصير سلي. كل الطاولة. بسم الله. ሓሎ። እሊ ያምሊ ሳልማ ወሪሻይ እት ሕድ ሕንኮከ ጋብኣም ህለው ቤሎ። አሰ ነጃት ወለቼታ። ወለ ሰብ እሉ ትብለህ ሌክ ነጃት ወሪሻይ። ምን ሙዶል ምን ስጋድ ሕድ ክሩያም ቶም ህቶም። አደ ደሃን ያነ ገድም ሚቱ ምግአነ ልብሎ ህለው። አዘ ላቱ ለኸለጥ ናይ ሳልማ መስል ይቼለ። እብ ከፎ ነጃት፣ እብ ከፎ። ሚቱ ያነ ለአሳስለ በእሶም ሚቱ ሽውየ። ሕውሃ እግል ሳልማ በሺር ምን ካርጅ መጽእለ። ለአሳስ ናይለ በአስ ሄኒ እተ ከብት ይህይ ልግባእ። ነጃት፣ ነጃት። አነ ኩሉ ሮሱ ፍመኪ የሌኮ። እፍም የሌኮ እፍሚኒ ሰኒ። ወፍመኩም ተሓሎ። ሳልማ ቤትነ ክን እንደ ህሌት እግል ሕውየ ረሓት ክትሀቡ ይኮኒ። ሰበት እሊ ሽወያ ተቅይራት ኒዴ እት ሄደቱ። ወመሰለን አዘ ቤትና ንነውረ፣ ዓፍሽ፣ ምላየት፣ ሸፈት፣ መርተበት ጥቤት፣ እሉ ኩሉ ንዛበ እት ሄለቱ። ወሪሻይ ሄን ኩሉ ርእሱ አነ እሊ ሒሎት አለቤን ይዛበዩኒ ቤለ ወብል ልትባሰል። እጌ ዋድ፣ እጌ ዋድ፣ ሐተ ማምለ ነጃት ወለቺ። ሪሻይ በስ ያድ እት ገቦየ ሀላ፣ እት ገቦየ ሀላ። ሐረ ሄር ኢክ ምን ገብእ፣ ጋሻይ ሐነ ክም ሐዳሩ ልብሎ ሰብዓድነ። ጋሻይ ክም ሐዳሩ ቱ። ወሳልማ ወሐዋ ሄኒ። እስክ ዐርፍናዩ ተምም ቤት መፍሩሸት እንዴ አጀርነ፣ ዐድ ሪሻይ ምስሌ ግትም ቦሮቱ ቤለ። ወእላማ ሪሻይ ኩሉ ረእሱ ይከበታኒ ቤለ ወእሲት ወናስ ይበለጭ ይብሎ። ስብሓን አላህ ቃድር፣ ያ ረቢ ኖስከ ሌቀ ለአዳም እት ኼር ህደዩ። ቀዴት እንደ ደሐን ነጃት እሊ ለናዮም ሳምዓሙ ህሌነ። ይኮን። እንቲ ህዬ እበ ጀሀትኪ ወእበ ፍክር ለናይኪ ምን ወእየትኪ? አነ በስ ሪሻይ ሰነህ ለአበል። ወከሳር ናይ ዘማሁ ለአበል ለመስኬኒ። አዘ በስ ፍክረት ናይ ሪሻይ እከበታ። በስ ህቱቱ፣ ህቱቱ፣ ስብሓን አላህ ቃድር ለአዳም፣ ያኒ ረቢ ትገበይ ሰኔት ልብሎ እሱ። አወል ርኤኪን ለአያም እሊ ነጃት። ለአዳም ረቢ እንደ ሳላጣዩ በስ እሊ መሻክል እሊ እት ብዙሕ ኡሰር ጀር ሀለ ወመሻክል ኸልቅ ሀለ። ሰሚነ ሌኪ? አዘ ገለ ለመአጅረት ምን ንየት ሰኔት እንደ ትበገሶ ወድዎ እግል ለሀሉ ቃድሮ። ወአጀሮት ቤት ናይ ጋሻመ ሄሊ እኩይ ኢኮን። ላኪን እትሚ ወክድ፣ መሰለን፣ እት ወክድ ሰፈር፣ እት ወክድ ርሕለት፣ ወእት ወክድ መሕገዝ እግል ልግበእ ሀለ እግሉ። ለሰረረተ እንተ ያኒ እግለ ጉዱዕ በደል ሰድዩ፣ እግል ናይ ዶሉ ምታዕ አክል እለ አምዋል በዘሮት ወአብደዮት ወፊጽፊጽ ብህለት ሰኒ ኢኮኒ ንጣየቡኪ። አነ በስ እታግያኩም ኢሌከ ሓሎ። ኖሱ ለሐውሃ በደል እግል ዶል ለገብእ ምን አስመራት አስመራ ቤት ቀይር እግሎም፣ እግል ዲመ እግሎም ለነፍዕ ስዳይት ይወደ እግሎም። ህታተ፣ ህታተ ለእምብል ህሌነ ባምጣየ ቡኪ። ሐር ህዬ እሊ ሕውሀ እግል ሳልማ ምን ቴልክዮ እሊ በሺር። በሺር። በሺር በስ አነ አምሮ። ኩሉ ለእሊሁ ናይ ረአውኒ ስምዑኒ ቱ። ናይ ረአውኒ ስምዑኒ ቱ። እንደ ተሐገዘ ወእክድ እለ ቲትዋዴ እሎም ኢኮን። ወምን ኩሉ ለተአኬ ህዬ ሐቲ ሕቶም ህሌት መስኪነት እም የታይም። እንደ ትጋድዐት እብለከ ህሌኩ። እግል ንየት አስኔ ወለ ጅርጣ ናዲ እተ ይኩን። ኩሉ ሮሱ። ብልዓክስ ኖሱ፣ ያዕኒ ረቢ ልባርኮ ለሪሻይ። ምነ ድራረ ጀኒቱ እንደ ነስአ። ህቱ ሀይባ ወህቱ፣ ያዕኒ፣ ለርሕም እተ። እሊ ኖሱ፣ ያዕኒ፣ አዜ እኩይ ኢኮን። ስብሓንላህ። ምን ለተአከመ ህሌት ኖሱ። አለቡ፣ አለቡ ለአዳም፣ ስብሓንላህ፣ ቃድር። ረአውኒ ስምዑኒ እግሉ ውዳይ ሰኒ ኢኮን ጣየቡኪ። ሳልማ ለእያምሊ ይአመልኪ። ቤትኪ ተነድፊ ህሌኪ ወትራፍዒ። ደሐንኪ ቱ? ሐልቶ፣ እለ ቤት እለ አያም እሊ ፋይደት እተይ ህሌኮ። ጌስት ሀውስ ዲባ ግንድ ዐዝምናቱ። ማሻአላህ። ሳልማ፣ እለ ቤትኩም ተቅብሉ ዲባ ይኮኑ መላ እባኩም ዲቡ ግትስኮኖቱ። ሐርን ርእዮ። አዘ ላኪን እብ ክሱስ ከብተ በርናምጅ ዐዙመት ናይ በሺር ሕውዬ እበ ግንናቅሽ ደቤልኮ ትላኬኮክን። አዘ ዲቡ ንትዐደ። ለዐዙመት እትላታ ወዲባ ቤት ተጋሸ። እንደ ረብል ነጄና ሐቶ እለ ቤት እግል ዱሩ ንትረሰዓ እብል ህሌኮ። ለዐዙመት እተ ጌስት ሀውስ ክትግባቱ። ሳልማ ሕቼ፣ አነ እለ ህጋይ ምን ሰምዕ ርኤኪ ግሩም ቱ። ኩለ ሓጀትኪ ዲብ እለ ቤትኩም ንወድያ ሰኒ ቱ። ሐውኪመ በደል ከስር ርኤኪ፣ ለማል ናይላ ከብቴ ወናይላ እጃር ቤት ናይላ ርኤኪ እተ እዴኩም ግልኩም እላ ይበል አይስ። ነጃት፣ አነ እብ ክሱስለ ዐዙመት ረአይኪ ሀቢኒ እቤለኪ እንዲ ኢኮን፣ እሊ እግልኪ ለከስስ ኢኮኒኒ። ወሐር ሚ ከሰኪ እብ ሐጸርኪ ትትቀለይ። ሰልማ፣ ነጃት ሰኒ ህሌት። እብ አካይ ገበይ እግል ትገብእ ሓጀት ክሉ ለአብያ። ሓልቶ፣ አዜ እተ ዐዙመት መጽአ ሚ ኢትመጽአ በትክትክን አስእላኒ። ሰልማ፣ ለዐዙመትኩም እትለ ቤትክ ሐቆ ይገብአት፣ ክሉ ረአስ አነ ይመጽእኒ። ሚ ተሐገዝኩም ከሰላዲ ሳክት በዝሮ እድሌኩም። ነጃት፣ ከፌኪ። ሓልቶ፣ እንቲ ትመጽኢ ሚ ኢትመጽኢ? ሰልመ ወለቼ፣ ረቢ ልዓለሚን ዲቡ ለብጽሐነ እንሻአላህ። ደሐን ወዐል እየ ጌስነ። ቀንኢት ወቀንኢት። እዚ ህይ ቅንእ እቡ እግል ፈንጀራቱ። አነ ሰልመ ወለት አድም ህዬኒ ምን በርናምጄ ለከረዐኒ እግል እርአዩቱ። ማለይ እሊ ዘማከ እናስ ፋርስ ኢኮን። ማሻአላህ ወትባረከላህ፣ እንተ ወዕያልከ እግል ክልኦት ወሬሕ ዲብ ቤት ጋሸ፣ ዲብ ቤት መፍሩሸት እግል ልመተዐኩም ወእግል ልረይሐኩም ምን ሐዛ። በስ ሰኒ ሰኒ ፋርሱ እግል መለካ፣ ዶል ዶል ምን ቤትከ ፍግር እንደ ትበከ እግል ልትቀይር። ሰኒቱ። ሼክ ሱቅ፣ አነ እሊ አውለውያቼ ኢኮኒ ግታምር። ምን ምትዓት ወኬን አውለውያት ብዬ፣ ወህቱመ አውለውያት ቡ። አዳም ተአምር ሌከ፣ እብ በርናምጅ ዶል ገይስ፣ ነዋቅሱ ወአውለውያቱ ፈርግ። በሺር ወሕቱ ላኪን። በሺር ወሕቱ ምን ወደው? መምክን እሊ ነፈር እሊ አውለውያት ናዩ እሊ ገብእ። ሐር ህዬኒ እብ ለሀብ ብላዕ ወስቴ ስከብ ወፍዛዕ ለልብል ዐሌከ ላተ ልትረከብ ወልትአቤ ወብዛት እትሊ ዘመን ለአዜ ህሌናሁ። እምበል። እንተ ሰበይ ተአምሩ። ክምሰልሁ መስለከ ሀለ። ጥምብልዔተት አንገባ እንዴ ተአለብስ ምድር ተአለብስ ለትብል መሰል። እትሎም ወለመስሎም ምስል ተ ተአምር። እሊ ምን ሳፍራ በልዑ ወምን ዕረቅና ልቦሶ ልብለኩም ለሀላ ዲብ ጥምብልዔተት ዲቡ ትመስል ላሌክ ምንቱ ጥምብልዔተት አዜ? ኩሉ አዳም ጥምብልዔተት ጋባ ለበስ። እት ሑድ ይገሴና ሻሂ ከስተግኒክ ሳሌከ። ማለይ፣ ማለይ። ሐቆ ትገይስ አለ፣ ምን አመረ አና እግል እንስሐካ። አብያት ሐዜኩም ምን ገብእ መፍሩሽ ወረኺስ። አይዋ። አነ ለእምሩ ሀላ እሙር ይኮኒኒ። ያኒ፣ አብያት እብ ረኺስ ከማን። ደሐን፣ ደሐን። ምን ተሐዙ በህለቼቱ፣ ያኒ፣ ምሽ ሀላ። ሰላም፣ ሰላም። ዳይ፣ ከረ ለላቱ በላሽ ይባለ ወይ ይላባለ። አብ ዕያል፣ አነ ወእንተ ሕድ እንደ እምብል ወሐት እንዴ ነጠፍሕ ወቅት ጌሰ። ወበሺር ሕውዬ እግል ልምጸኤ ሰለስ አምዕል ተርፈያሁ። አዘ ቀደይ ማይከ እት ሱል እቼ ጸንሐ። እንቲ ወሪሻይ እንደ ገእኩም ለቤትላ ጋሻ ጽቦጣ ወለናቅስ ምነ ለህለ ሓጃት እሉ አታምሞ ቤሌኒ። ወላሂ እንቱ በሺር ይሰምዖን እንዲኮን እሊ ምን አውለውያት ኢኮኒን። እሊ አብያትነ ካፍ ዐለ። አዜመ በደል አብያት መፍሩሽ ነአጅር። ህቱ እግል ሸህሬን መጸረ። እለ ሸህሬን ምስልነ ዓረፈትለ አካን ዲባ ወዶልዶል ሐዘ ምን ገብእ ህዬ እንዲ ሆቴል ሰክብ። ሪሻይ ዐሌከ ለግረ ኢትብለሰነ። እለ በሺር ለልብለ ለህለ ኢወዴነ ምን ኢገብእ፣ ለሰነት ሕጉዛም እንደ ህለው ሰበት ኢሰዴኩሆም፣ ድሙላም እቼ ህለው እግል ሊበልቱ። ህቱ ለውዲቱ ናይለ አያም እግለ እግል ለአትረሰዐነ ለሐዘ ህለ። አዘ በስ ምነ ካጥሩ ለንየትን ውደ እግሉ። ከፎ እግል እለ ዐቤት ሕቱ ወለ ጀኒተ የታይም ይሰዴ። ሪሻይ፣ እሊ በሺር ሕውዬ በስ ከም በዲሩ ይሄላ። መራ ትቀየረ ወመራ ትዑስ ለግተ አምር። እሊመ ለእግሉ ትብል ህሌከ፣ በርናምጅ ዋዲ እሉ ለሀለ ገብእ። ሰምዐኒ ሌከ፣ አዜ በስ ኢነዐንቅፉ ዐሌከ ለሐያቲ። አነ እሊ መውዱዕ እሊ ኩሉ ኩድራቲ አነ ወክቡቲ ህሌኮን። ላኪን እግለ ካጥሩ እግል ኢደያት። ሐታ ካምነ ላኪን ፋኔክ። ምን ሰዳይት ወደላለት ናይ ሼኮ ሱግ ደገጊ። ሹክረን ሐቢቢ። አዜ አነ ወእንተ ምስል እንዴ ጌስነ፣ ምን ለትመስል ቤት ናይ ጋሻይ እግል ንሕዜ ትሰምዐካኒ፣ ወሼኮ ሱግ ህዬኒ ቀደም እለ ለመልጠጠየና በስኮ ፊኩ ረአስ ባኩ ኢንሽእግኒ። አዜ እንዴ ለበስኮ ብላይ እግል ምጻካት ምስል እግል ንጊስ። ሀያ ዳሌ፣ አነ ዱሉይ ለእግለ ፍገር በስ። ስምዐነ አቢ ሐዳር። እሊ ሪሻይ መጃርየት እግሉ ተ። ኩሉ ኩሉ እግል ነፍሱ ኢለአምር ወእግል ፈታዩ። ሚ ቱ መለይ እንተ ከፎ ትሂልከ ሀላ። ያአኸ ለዘማሁ ምን ካርጅ መጽአ ሀላ። ወእግል አያም እግል ዓርፍ እተ ቤት መፍሩሸት እንዴ ጸባጥኩም ጽንሑኒ ቤለዮም። ወህቱ እግልነ ለሐው እንዶ አዝመ ምንነ ምስል ብዕዳም ደላላ ልትረፈዕ ወልትከሪ ለዐል ወተሐት ልብል ሀለ። አምር ያለ መስኪን እግል ልደልፍኦ ክምሰል ተአክል። ረቢ ከረኤከ ለሰብ እሊ። ያረይ በስ ኩልኩመ ያኒ እግለ ሐሪት ለሰኪንኩም ሰኒ በቀየተ። ወህቱ እለ ቤቱ ምገብአቱ እቱ፣ ያዕኒ ከአብያት መፍሩሽ ወእሊታት እግል ለአጅር ለሐዛን። የእምር ወአደም ፈህም። የእምር ወአደም ፈህም ቶ አቢ ሐዳር። እግሌ ሼከ ሱቅ ጋሚ ወገብአ እሊ ነፈር፣ ያኸ ምነ አብያትከ ሐተ መርበዓት እንደ አስኔከ፣ እግለ አፍደ ወአዳለ እግሉ፣ እግለ ጋሻይከ ወቤሉ። ወኢገብአት ምን ገብእ ላዝም ሐቆ ገብአ ሄኒ፣ ፈንዱቅ እቱ ሐተ ቁርፈት አጅር እሉ ወቤሉ። እንቲ ላኪን እሊታት ይወደዩ በስ፣ ያኒ፣ መምሰል ለተሓለፋና ሀላ። ዐጃይብ፣ ዐጃይብ። ጀለ ጀላልከ ሙለይ፣ ቀደሕ ሕነ ያዕኒ ምን እሊ ህግያካ፣ እሊ ሪሻይ ያዕኒ ይገሜኒ ትብል ህሌካ? ገሜኒ ወይገሜኒ፣ እሊ ነፈር ኩሉ ኩሉ ምንመ ትገምዩ ኢሰምዕ። ኩሉ ኩሉ ኢሰምዕ። እዜመ ላዝም ሐቆ ገብአ ብል ህሌኩ አነ። እግለ ሼኮ ሱቅ ወድጋማ። ቤት ምን ለሐዜ፣ ቤት ረኪሰት መፍሩሸት አነ ወረከብኮ እግሉ። ጀለ ጀላልከ ሙለይ፣ ጀለ ጀላልከ፣ ከራይ ስገይ ጸኦና፣ ከራይ ስገይ ጸኦና። አዘ እንተ እሊታት ሰምዐነ ሌከ ሼከሱ፣ እግለ ኢለአምረከ በሎ፣ እግለ ይአምረከ። እንተ ሚቱ ምሽክለትከ፣ ያዕኒ ኢትትሐለል? አቢ ሐዳር፣ አነ ኩሉ ኩሉ ኢእትሐለል፣ ምን ኢእትዋጻእ ወይ ኢእትጀበር፣ አነ በስ ኢእትሐለል። በስ። መስለህ ሌከ ሌጣ። መስለህ ሌከ። አስተግፍርላህ አልዓዚም። ላ ላ ላ። ወይ አነ ሀዲ ማይ ዕለግልከ ብዕያት። ድር ጸሓይ ለዲ በለይ። ብስምላህ። ቤት ማሻአላህ፣ ቤት ፎጃጂት እብ 15 አልፍ ፍዛሀ ትግባእ በስ። ሀብ ዕያል ዐጅበተካ? አይወ፣ በስ ላኪን ሽወይ ቀሌት። እትለ ቤት ድፉዕ ዐለ ማል ናይ ሸህሬን፣ እትለ ቤትነ ሰነቴን ወክልኤነ ግተ አምሪ። ሀብ ዕያል ለዐይነትለ ቤት ወለ ከደማት ርኤ። እለ ቤትነ ምስለ ቤት ለሀ በዐድ ጠባይት ተ። መለይ፣ እግል እለ ቤት ናይ ሸህሬን እንዴ ቤኪ፣ እለ ቤትነ ለስኒን ጾረታነ እግለ ይትቃበቢን። አቅባለትነ እተ ለቤትነ ተብታምሪ። መትበኽ ፋይሕ ወምሪሕ፣ ወተላጀት ዐባይ፣ ምን እለ ናይና ሰውሰት ዐቢ ወትፈይሕ፣ ወሳሎን ከም ምራድ፣ ወለ ዐረትት ህዬኒ፣ ለዐረትት እብለከ ህሌኮ ሀመትከ ለአትረስዐከ። ሓጀት ሐተ ላኪን በስ ይዐጅበተና ብዕያል። እሊ ለርፉፍ ናይለ አክትበት ለዲበ ሳሎን ለሀላ፣ እግለ ሳሎን በስ አጭበበያ። እግል ንቅረእ መክተበት ተ። ኖሱ አነ አምር ሌኪን ምነ እተ ቤት ሀለ ኩሉ ከደማት ህተ ዐጅበተነ ፍንቲት። አዜ እግለ ነፈር ኖሱ አክትበት ምስል መንሱረ ወለት መለገይስ እግለ አዳረግነ ፍሁም ምስል ሌኮ። ጂዊ መንሱረ በልድ ኢኮን ሕነ ላቱ። ዲብ ቅራአት በስ ፋድያም ይህሌነ ግል ንትሃጀክ ሌጣቱ። እዜ ምስል አዳም ሌጠ ኢኮን ምስል ክታብ ማ ህሌት ግል ታምሪ። ኢላቱ። አይዋ። ዮም ሄል ሀገጊትከ እበ ከበስ ሃሽም ወድ ሐዳር ደቅአከ ትሰማዐኒ ህሌከ። እዘ ምን ናቅስ ምን ሀለ ሊመጸ? አየ፣ ኩሉ በስ ታምም ሀላ። እምበል ለአንቦበት፣ ለአንቦበት አለቡ ዲበ ጋዝ ግል ንምላህ ለገ። እለ በስ ምሽክለት አለባኒ። እንተ ለዕርቡነ ዳፍዑ ህሌከ ህቱ ከፌከ። እትለ ቤትነ ህንቡበት ምልእት ህሌት ግልና እበ እንገይስ። ሐረ በሺር ከምሰል መጸ፣ ህንቡበት ጀዲደት ወእለ ህንቡበት ለገዲመት ለናይነ እንደ ነሰአና እግሉ ምለአና ግል ኒበሉቱ። ከምስሉ ሐይስ ትበይ? አይወ በስ ከምስሉ ሐይስ። ከላስ በገለ ናቅስ ምን ይነህ ለህስ ቤዘት እግል ንዛቤህ። ወለ መደፍማ ዮም እንደ ተሐረደ እግል ልሸቀ ህሌት እግሉ። በሺር ፈጅር ሰዓት 10 እግል ልምጸአቱ። ተማም፣ ተማም። ከላስ ከምስሉ ነው። ኸላስ። እበን ይዘ ኸላስ። እሊ ምን ቱ ለተስል ህለ። አሃ፣ በሺር፣ በሺር። ስነ ሰማ ወላ ስሮ። ተሰላ። መርሐባ ብቡሽራ፣ መርሐባ ብከ መንባ። አሃ፣ ሕነ በስ ዳሌና፣ ኩሉ ብሩን ተህላ በስ ዳሌና። ምጻትካ ንጸበር ህሌና። ሰልማ፣ አና መጽእ ይህሌኮ ለሸሪከት ለዲብ አሸቄ እብ ሸቁል እግል ስእስ ወረሕ አስክ ብራዚል ነድኡኒ ህለው። አዜ መጣር ህሌኮ መዐ ሰላም። ባይ ባይ። መጽእ ይህሌኮ ለከፎ በሺር ምን ትብል ህሌካ? መፋጀአት ክትውደያ ግልና ተሐዘ ህሌካ ምሽ? ሃ? ሀለው፣ ገፍለያ? ወይነቲ አማኖት ገብእ። ኡፍ። መጋ፣ መጋ በሺር፣ ምን ትብል ህሌክ? መጋ ባ። ሻይ። መጋ። በሺር፣ በሺር። በሺር መጋ ባ። በሺር በስ ኢትጸበሩኒ መጽእ ይህሌኮ ልብል ህለ። ይመጽአኒ? አይወ። እሊ ኩሉ መዳሊትነ ወዕርቡን ንደፍዓን ለከሳረት ነየኒ። ብል ነጀና እንተ ለናይ ለዕርቡን ትረኤካ ላ ለመትዓት ወላ ቀየረ ጀው ህየኒ። በሺር በስ ለትገብእ ወደየና ተር በሺር ለወደያ። እሊ ማውዱ አና እንደ ይረድዩ እንቱ ውሑከ አቴኩን ዲብ ግታ አምሪ። አዘ እግል መዳሊት ናይ ለበርናምጅ እሊ ወዲብ ዕርቡን ንደፍዓና 5000 እለ ከእንደ ከሬብ ለክልክ በሺር መዋዲቱ ርያምን ይነገድም። አነ ምን አያ ከእንዳም ጸቀበ ልፋካታ ዘይት በሺር ወዴናታ እንዳ አስኤና ጠልሜና ማምርሻ የኒ። ምና ምና ደፋዕኪ ድፍዒ ብለክልክ ደንባር አትክብ ኢንሻላ። እለ ከብትክ በከራ አሰነብረ እንደ ደውሪ እለ እንተ ከላስ ዲብ መሻከል ከሬክነ ወዲብ ከሳር ግልያዜ። አነ አብከ ብጃ ሐስብ ሪሻይ ሪሻይ ዲብ ሐቄት አጀሕፍሌከ ገሰ። ህዝበ ልብለክ ህሌኮ ኩሉ ሸኦ ሸኦልኪቱ እሳት ተፍገር ምንኩም እንተ ውሑክ ኢንሻላ። እንቱ ውሑኪ እሳት ትፍገር ምንኩም ኢንሻላ። አነ ሐሙቅ ለሰለብኩም ሳምዕ። አነ ሪሻይ አነ። ያ ጀማዐት ልኬር። ያ ጀማዐ። ወላሂ አነ ሐሩቀትኩም ወለ በስኩም ሰበት ፈሀምኮ፣ ቁሮ ከብትጁ ላኪኩ፣ ሰበት እሊ ፉጃም እተሉ ቀድሮ። ከጠይብ እትለ ገወት እንተ ግምት ላኬካነ። አነ ለእሲት ገጸ ግረ ሐዜ ይህሌኮ እብለከ ህሌኮ። አምር ሪሻይ፣ እንተ መረ ብጹሕ ወግቡእ ክምሰል ህሌከ ወተልገ ክሩይ ክም ህሌከ ቃዊ ህሌኮ። ለቀለጥ ህዬ ናይ ሰልመ በይነ ኢኮን ናይ በሺር ቲ። ሰልመ በሺር ሰበት አምነት እትል ካሬት ተከ። ቀደሙመ ሑት ትዌለቅ ይዐለትኒ። እዘ እንተ ምን እሊ ወኬን ሐል ብከ ምን ገብእ ግሩም፣ ይአለብከ ምን ገብእ ዘመን ኢትንሰእ ምንዬኒ። አነ ማል ናይ አዳም እንደ ረፍዐኮ እትለ ዕርቡን ወብዕድ ዳፍዕ ህሌኮ። እዜመ ምን አዳም እንደ ደየንኮ ዴን እግል እድፈዕቱ። አነ ምስል ሰልመ ከላስ ሰኒ ህሌኮ እብለከ ህሌኮ። ዶል ክኦስ ወረቢ ሸቡብ አትዐበተኒ። ሪሻይ ሰብር ውዴ። አነ ወበሺር ዲብ አሮበ ተማም ንትኣመር ዐልነ። እዘ ዮምመ ቤት ቀረጄ ምኔት ክምሰል ረከብኩ፣ እብ ለይሐስበዩ ሰፈር ክም ጠልሜኩም ወዲብ ምሽክለት ክምሰል ከሬኩም አፍሀሜኒ። ወእዘ አነ ወህቱ ፍህማም ህሌነ። ሃ፣ ሃሽም ሕዬ፣ እግል ልምጸእ ቤሌከ? ወለ ኢልምጸእ እንሻለ። በስ አነ ለማልዬ ልንደእ ዲብዬ፣ ማል አዳም ቱ ድራፍዕ ህሌኩ። ያኸ እዜመ ሰብር ዶዴኩም ስምዑኒ ያ ጀማዐ። በሺር ከማን እኩይ ዋዲ ክምሰል ሀለ ወእሉ እንደ አመንኩም ዲብ ምሽክለት ክሩያም ክምሰል ህሌኩም ኩሉ ፍሁመ ሀለ። ወትዑስ ሀለ ከማን። ከትዕሱ አነ ሚ ገብእ እግልዬ? ሚ ትገብእ ትዕስ ናይ አነ? ያ ጀማዐ፣ አዳም እግል ልትመተዕ፣ ዲብ ሆቴላት እግል ልስከብ፣ ጌስት ሃውሳት እግል ለአጅር፣ ርሕላት እግል ሊዴ ማንዕ አለቡኒ። እግልሚ፣ ላመ ሰብለ መአሰሳት እብ ቃኑንየት ገበይ አዳም እንደ ከድመው ከማል እግል ልርከቦ ሻቅያሙ ሰበት ቶም። ወእተ ክምሰልሁመ ሲያሐት ከብድዓት ግል ነጠውር እግል ዳተ። ላኪን አውለውያትነ ግል ነአምር ህኒ ድሩሪት ያ ጀማዐ። አውለውየት ግል ነአምር ድሩሪት። ወለ ህግየ እለ፣ አናመ ሑድ ይእቤለ እብለከ። ላኪን ተሐለልኮ ጥሩቅ ክሬኮ። ሰማዕኒ ረከብኮን። በስ ተአክር ላኪን አነ ወበሺር ፍህማም ህሌነ። ሚ ቤሌከ ሃሽም ሕዬ? አይወ ቤሌኒ። እሉ ኩሉ ከሳይር እንቱም ለከሰርኩሙ እግል ልብለሱ ዲብኩም ቱ። ወእተ ክምሰልሁመ እብ አውለውያት እንደ ረአ ሰለስ ርበዕ ምነ እግል ሆቴል ወእግል እጃር ወእግል ሰፈርያት ወእግል ብዕድ ሓስብ ለዐለ ግሩሽ ዲብ ዐቤት ወውላደ እግል ለኩ ቱ። ወሐቲ ርበዕ ያኔ እግልኩም ዲብ እጃር ቤት እግል ልስዴኩም ወእተ ክምሰልሁመ ዲብ ድራሰት ናይ መንሱረ ወለድኩም እብለ ፍህማም ህሌነ። ባረከላ ፊክ። ክብድከ ትብረድ። ሰኒ ወዴከ እዘ በስ ሽቁል ወድ ሐዳር ሸቄከ። አነ ኖሱ ምነ ናየ ወኬን ተአምር ህሌከ። ናይ እለ አጀኒት ለየታይም ተአኬት ዲብ ዐለት። እዘ በሺር እስናይ እለ ትፈህሞት። በስ ወላሂ አማንካት እንተ በዐል ምሮት እንተ ሪሻይ። እዘ ያ ጀማዐ ግረ እላማ እብ አውለውያት እንደ ልረግል ለአክ ዲብኩም ፍህማም ህሌነ። እዘ ለግሩሽኩም ፈጅር እበ ውካለት ናይ ህምቦል ናይለ ሰርፍ እበ ግል ልምጸአኩም ትበ ትጸበሩ። ወዘ ተዓፈው ከላስ ተዓፈው ግድም መሻክል እትሳላም ትጸበር ያለ። አይወ። መርሐባ። ተዓፈው። መርሐባ። አልዓፉ ልላህ። አልዓፉ ልላህ። ሳምሐኒ አልዓፉ ልላህ። ተማም፣ ተማም። አልዓፉ ልላህ። የለ እንደ እንሰት ያ ጀማዐ ግድም መቀድየት ተሐለለት።